Sixto Churqui, jupa kaysa provincia Pacajes tuqit jutant'awaraki, mallku originario, jay ukhamaraki municipio de Comanche tuqitaya. Jilata Sixto, kamisaki, askip'ukipanaya. Waliki, hermanos, akan khitinakata irnaqapta, jallallt'axsma, hermanonak. Hermanos, kullaka, jilata, jilatanaka, a ver, akan naxa achachituki kut'anxt, jilata, porque kunaqachatix akan huelgankapxayata, jilat Felipe Quispe jakan, ukhat pä siman huelgankapxayat, hasta Gonzalo Sánchez t'iskuyankama, ukhat jichhakiw purinti, jilatanak, kullaka. Jaypach maraw pasaway. Kawkirur chhaqtast, jilata Sixto? Nayax, a ver, nayax trabajompiw dedicasawayta, trabajt'awayta t'aqpach provincianakan, hermanos. Sañäni provincia, hasta t'aqpach casi 20 provincias muyjanawayta trabajojampi. Entonces, anchhas liderat parlt'asipki ukanakan aka yatinawarakta. Liderax janiw utjistut, jilat, kullaka. Wali jachkañätänwa. Amuyayätänwa jilata Choquehuanca, jupa liderjam, pero janiw jupax mä akham aymar jilatanakat arxatawayxistut. Entonces, a ver, nayax mä motivompiw purt'anta, hermano, kullaka. Kunalkatix nayax irpxaraskta aka comunidad originarionxa, como autoridad, mä mallku originariokama. Ya. Mä motivo utjapxit aka phaxsi, mä aniversario, escuelan urupaw, aniversariopaw, ukapachaw fundasitan, ukat purt'ant, jilat, kullak. Entonces, uk parlt'awañ munta. A ver, ¿kuna sutinisa uka jach'a yatiqañ utaxa, kunürus amt'asini? Yatiqañ utaxasti Unidad Educativa Butijlaca satawa. Entonces, ukaxa, a ver, ni sarantasipkarakta, por ejemplo, kimsa profesor utjapxit, wawanakas kun waljakiraki, mä ch'amakirakiw aka tiemponakana mantenxañaxa mä unidad educativa. Pero de todas maneras, hermanos, amt'asipxtwa aka phaxsi, 20, 21 de junio uküru amt'asipxa, mä sábado tuki uküru amt'asipxa. Entonces, ukatakiw invit'awañ munta, uk amt'askasinsti, fiesta deportiva, ukampirak uk chikañcht'asipti, qhatitus feria anualas utjapxakirakituw. Entonces, aka kasunx, hermanos, invit'awayta kawkïr waynanaka, residentes, comunidades aledañas, jupanakaru invit'awayta, pelot anatir jutant'apxamay, waynanak, equiponak, nayrax walipiniw sarnaqt'apxirïtx, walipini ast qut, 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 kayuk bicicletat ukhamak sart'añäri, ukat yast mä toro sirt'asit ukham jayp'ux purnuqt'añakirakiw comunidadar, jichhas ukhamakiraki premionak, awisu jayt'ataraki, ukan parlakipt'a, awist'asipkarakïtam. Entonces, akanxa, ukak ruwt'asawañ munta, comunidades aledañas, khitinakatix cargonïpxta, waka maestro, juntas escolares, profesores, directores, autoridades originarios, taqi ukanaka, ukanak wakicht'apxta, jilata Freddy. Ukham sasinak akan ruwt'asawapxirisma, invit'awayt uka comunidadanakaru, taqpach khitinakatix nanakar muyunt'atäk uka, aka marka Comanche, cuarta sección ukar. Ukar anut arxat'añ munarak chiqpach jilatanakninkar ist'araktwa, wali llakkañak parlt'astan, nayax camponak mä qamt'atäxi. Campon qamt'atäsin aka radiox, aka Dialogando uka programa, sapa tardipini isch'ukt'arak, jilata. Entonces, aka kasunx, hermanos, wali jachkañaw, pero nayra tiempoxa kunapachatix uka Gonzalo Sánchez t'ijwaytxun, wali qamasaw utjäna. As aka plazanak muyt'apxirit, paqar, paqaraw, policía sindicalat. Entonces, aka kasun, hermanos, sarantaw jupan khitinakatix bloqueonkix qamasampi. Mä, sañäni, wali fuerzamp sarantañaw. Ukakiw sirïsti, hermanos. Jallallt'awapxsmawa, ukxarun aka trabajo ukanakas, akxar purt'ani ukat jallallt'arakix, kawkhanakaw jilatanakax kunjamäxchi, jakatäxchi, jiwatäxchi, uka jilatanak amt'asisti, ukanakarux jallallt'awarakti, hermanonak. Gracias, hermano. Waliki, waliki, yuspart'atataw, jilata Sixto. Sarantasipkakma, y nayas sapaypi isch'ukt'askarakti. Waliki, hermano. Waliki, jilata Sixto, jisa. Churqui jupawa yasta purt'aniraki. Unidad Educativa Butijlaca, jupanakay yasta yatiqañ utaw amt'asini mä marampi. Jutiri sábado